Anak-anak lagi deh. Lah, kau pada mengubah lagi deh. Oh, ini kau nak tong tong kan? Mau gitu jadi mang. Kira kare kamu ni tangkap. Orang aku belum pandai makan. Terus engkau payan ke. Oh, engkau mau begini. Boleh, boleh ya. Dek, Dek, rasa gak. Oke, bisa, Kak. Kecek iya, gak. Oh, kecek. Ora kami, Kak. Enggo. Ibu bikin kau iya. Tah dah. Bagi mo kecek, Kak. Bagi mo lah ni. Lagi dia kita mencungok pea sudah hangat. Ya kita ruka. Hangat nda. Biar kita nda. Enggo pa ndekkah laki Kakak ora balik? Enggo mo pe ndekkah, enggo mo, tapi seminggu nda balik-balik mi sapo. Kona begi si lalang kutandai ko ke, kona ke. Dengan mang. Si Al kona kan? Iya, Kak. Kurang aku ni atemu, Al. Lano hubunganmu bak lakiku idi? Ora lah, Kak, ora hubungan kare pora pake lakimu. Laki Kakak maksudna. Alah, cemburu kau, Kak. Ya, ora masalah cemburu ni, tapi kan ora kap encan mang maksudku ngebawain aku gi. Pengakapku kan, Kak, ora lah pernah aku simbak pake laki Kakak. Kune asa bagi Kakak tanya bangku? Soalna kan pernah mang kira kare fotomu na HP lau gek kudai. Karena kan konco kai gek si An kira mang masalah si Wiki mang. Kune no semasuk oge kuan? Ya, karena merimbang kalak i. Soalna kan pernah mang kugelem HP oge si Gajah dai kan, mau SMS kai gek si An dai. Mau kubuka-buka i chat dai, kepe kela di fotomu. Fotoku siapa ini? Fotomu na jambatan dahil gateku. Ise pana si mengeken foto i, Kak? Si Aan. Aku ora ketoh ira, Kak. Pokokna si ketoh na ora lot fotoku kueken mi kalak. Ya, pokokna iri mungkin ketoh i. Imo ra selam kene mencecowok. Begi aku ro ko jomblo. En mungkin en mudah-mudahen lang jadi pelajaren. Nahan menesel ke bagi aken. Aku gek kubaik ngo, Kak. Imo, aku kan mengataken mo kecak. Lagi cek ju, lagi cek bos, parah bos, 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 sikat. Lolo, yo, gek ko kali aku lek ra. Kue. Bunga desa mang gerah? Ada anak? Bunga desa. Dah, engkai kau, Dendek? Kena, Dek. Wah, lo ini ada sombong nih itu. Oh, sikat, Bos. Ada es cek baru ikat nih, Dek. Tahu enggak belajar ikat, Dek? Iya. Atas itu, atas itu, atas itu. Nah, itu nah. Aku, aku. Aku tadi ya. Mau pe. Ini aku dah. Oh, ya Allah. Aku mau. Aku. Kau benar kan? Merah. Oh, dia penku. Main ngebos ke men. Abang ini, Dek. Kemarin ke Bandung. Co pilih ko bunga ende. Warna kuning bak warna hijau. Salah, Im. Bengel. Mata kuning ko. No, tambah belawen. Kan belawen baka. Rego hijau ya. Tuh kata kalak cinta itu buta. Memang. Sedap dah bos kita. Buta tuh. Pilih ke warna hijau ende. Belah teu bangku. Ndu kena karet kau. Kalau kami ne, besi metenjun bisa lewat tanganku. Iya, ya kalah kan, bukan kan? Kalah, kalah pula. Mati kita, ya Allah. Ora kapok ngo aku, Pak. Awas, mending mau, guys. Tonton aku. Oke. Oke. Ya. Oh, oke. Makasih. Oke. Masa kalah kali ya. Kape. Sering nih, Iwan. Kau jarang deh. Kalau dia wanti kuning. Bikin mau lagi? Bisa ya. Ayo, buka dia. Kau tu, boy. Orga kau dah. Mau gi, mau gi. Wah, bisa mang udah kon nggak? Bisa nang ora, tapi mora insya Allah mora cicitok bisa mang. Iya. Mora dipaksa ngo enggo. Kita tahu leh. Iya, kau nang odi dah menotong ku selera. Nah, nggo idah ke kan? Hebat kan, Cok? Ya. Tangan pun anggi. Oke, oke. Maju, maju, cepat. Oke, kok. Oke, buka baju lagi kita. Oke. Tunggu, tunggu, tunggu. Bagian melawan syarat di kuari nai. Ya. Kuning. Kom dabuh, hen. Wah, geger juga. Mantap, ge. Oh, pagi tamu isi mo, gas. Ini mo. Takkan lagi isina. Hidup ko ngundai. Jadi mentambu ge? Ya, merasa ngo mu kosong segen bermain jari. Ha, dabuh terus. Situhi kakap, dikit ne dapet ni kan tenaga ni. O Cek, tapak bayang orang gila hen. Ise no kadang mengajarna, si kutohna silat tapak bayangan, aku bau ge bordi kecalon nenen. Pema le, pema le. Pune. Tuhuna ise kona sebenarna? Ya, ora perlu aku ise-ise. Penting tetes tah. Ora aku tanya tai ka ise lah. Ora perlu angki. Ah, Cek. Terus no kau muzur kamu sebenden. Isi masih menang ni. Kona rajo. Begeken na. Pimpin imbang-imbangmu. Beli pe ku enda kudabuhken misi andi. Kona ulang iri. Iya. Nggo? Ulang kepepet lemak tah ise penjahat-penjahat di kampong ta jaga ke. Iya. Bagi kami si tua-tua enda nggo pensiun. Nggo? Nggo. Nggo siap ke katana? Siap. Oke. Ikut dah. Sada! Sada! Dua! Dua! Tellu! Tellu! Empat! Empat! Siap? Siap. Ha, nggo. Cuba, cuba, bisa? Bisa. Ha, cuba mo. Ise ke bisa? Aku. Ha. Sada! Ha. Dua! Ha. Tellu! Ha. Salah tidak salah? Salah. Sada, dua, ha, tellu, empat. Empat. Oke, siap. Nggo nanti, Bisial, maju ke depan. Nggo siap? Siap? Siap. Ikut gerakku dah. Ugen, ugen, ugen. Sada, hitung pakai sate dah. Sada, dua, tellu, empat, lima, enem, pitu, waluh. Angkat ne. Tuap. Ha, sap nai. Tuap. Ha, dua. Udah, kau nongok. Aku, Cek. Ha. Hap! Nahan, lompat mi sini dah, tengen aku nahan dah. Lompat dah. Nggo, perhatiken dah. Ya! Ya! Nah. Perhatiken aku dah. Aku beratas udah dah. Nah. Nggo. Tekan dah. Cepat. Cuba mainkan, mainkan. Terus. Nggo. Bos, kami. Pema le, Dek, sebenarna ise kona en? Sebenarna kona en, Dek, ise pane kona en? Ora, ge, bentar lagi kita cerita. Kaci mo, bentar. Aku pema le buka, Dek. Halo, Kom. Allah, ya Allah. Sebenarna aku tanya, Om, Dek. Dai nai hampir dos kira kata ni, kalau tanya. Ise sebenarna gurumu, Dek? Aku guruku, ge. Nggo ndekah aku belajar ngo i. Pak Imam i. Oh, Imam. Oh, lah, Dek. Sini nanggi, Pak Imam i. Iya. Astaga. Aku pe bagi perhatiken, Dek, hampir dos magi dah. Mora kutoh kin nene ora mungkin kudabuh kona, Dek. Aku pe ora kutoh, ge, ora mungkin. Melecak kutoh kona. Ndabuh kona. Imbang kumang kona dau, Dek, pakona kan. Jadi kem kutoh i. Iya. Iri, Dek, jurus iri ulang gati-gati peluar ko, marai bahaya. Ya, ora kak kupeluar, ge. Baru den ngo sekali kupeluarken. Iri gurumu i, kawan-kawan kami preman di Medan masa ni. Oh, berarti mantan preman. Mai kuwi merang. Kawan sama kami masa ni. Aku pacik ki. Bagi. Imo sewangku kak nami memang besar berapa ni. Kuwi ora kutoh. Jari, Dek, kan? Preman iri jari, tapi ulang sempat menyusah kalak. Mula preman sekedar untuk menjaga diri ngo ora masalah. Iri, Dek, kusenget begini katana, mumpung pe bela dirimu kidah mantap mu kan. Jari manfaat ko mo untuk menjaga kampong, untuk menjaga keamanan kampong. Aku ora mau kutoh jasi di kampong, Dek. Imo, Mak. Mending imo bagi kan. Kajin mau bayang, Bang. Imo dia, kami ribut ini cuma nantang, gara-gara nganggu ini anak dua ini. Ya, aku oda kutoh, Dek, telepon aku. Ngoni kurang, angatin aku. Ngomong dia utai kita, balik kita lagi. Tengok si Bon kidah en. Capek kali situasi ini dah, aku nggak tahu. Tahu udah di mana. Ulang ko mencokok, ulang ko mencokok, oda kutabas kami. Mati, nggak lagi kami satu bahasa. Leja ko mencokok, dalani terus. Kade deng gugupak iko aken. Sadeh-sadeh kita mebahan, mebahan tadeh. Apa yang saya kerjakan, Pak Haji? Apa yang saya kerjakan ini? Kade ngo nimen, oda aku paham. Kegak aku buka Aan deh ngo kata nen mi. Mi kepe buka Aan deh pe. Aku kira aku oda sada bahasa kita bagen cerita. Nah, mau kita nutup kita bahan bagen en. Ada rupanya cara ya. Kade kela na pecicira ko den HP kira he. Mebahan aku kusuruh mebahan, mebahan, mebahan i. Google, Pak Haji, Google. Mbah Google. Mbah Google. Denar kejarin tole aku begi si Untung makin enak na. Pak Haji, ayo, Pak Haji. Ini, Pak. Mekade kita, mekade? Ngomong Pak Haji sama Google dulu, Mbah Google. Oda deketoh, oda deketoh. Kikil ge aga. Mencok aku bak HP. Kade ngo niken pe, oda deketoh. Halo Google, Pak Haji, halo Google, halo Google. Ah, payahnya pun Bapak ini. Halo Google, halo Google. Assalamualaikum, Google. Assalamualaikum, Google. Oh, mera begi kepe, berarti begi si kami bak si Untung waktu ni kepe kene mencok agak aku bak Google en. Mencok aku bak Google, duh. Assalamualaikum, Google. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kade kabar, Pak Haji? Aku bagen mana ketoh aku menjawabken ida. Assalamualaikum Google, assalamualaikum Google, begi nina, assalamualaikum mang ni, tah kade. Jadi gini, Google. Ini kami sama Pak Haji ini nggak satu bahasa ini. Google, Pak Haji nggak tahu dah bahasa nasional. Tolong dulu terjemahkan kata-kata ini, Google. Nanti bertengkar pula kami nanti sama Pak Haji di sini sampai malam ini kalau nggak ada yang terjemahkan. Coba bilangkan dulu sama Pak Haji, Google. Di mana saya kerja ini? Coba bilangkan dulu, Google. Dike kita kerajo, Pak Haji? Kade si kukerjaken en, Pak Haji? Yoh. Begi ngo kepe bahasana ndai, Google. Aku oda ketoh, tah kade ngo nina ndai. Mera mebahan ngo nina kepe ndai. Tabo ngo kakak, kusoto ise mebahanan katu mal kade ki. Mera begi tabo kami ndai menjajal bak ia i. Google, Google. Age oda begi. Dokken mi imbangken, mera bisa terangken ko bana, kataken bana, susunna pelepah bak rumabi ia. Aku payah kuakap dah, cuba mo terangken bana lebe. Apalagi, susun pelepah sawit itu, babat dan bersihkan pohonnya itu, Nak. Google, bilangkan sama Pak Haji, kalau kerja-kerja kayak gitu kurang paham aku. Suruh dulu ajari Pak Haji biar nggak salah-salah kerjaku nanti, Google. Tapi aku kurang pahamna kerajo, Pak Haji. Ajari aku dah asa ulang nahan aku salah, Pak Haji. Tengen ko aku mebahan asa norok ko dah. Begen carana dah. Begen, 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 begen. Asa norok ko dah, asa norok ko begen. Age oda begi, Google, cuba mo dok ko lebe bana si kukerajoken enda ndai. Asa mengantusi ia dah, aku nggo payah kuakap enggo en. Tengen aku dah, pedateken aku, Ais, asa cepet ko norok nahan da. Yah, mabuk pula kunampak ko ini, Google. Masa udah sama bahasamu sama Pak Haji, malah ngerti aku. Maaf, Ais, saya tadi latah. Abisnya Ais dengan Pak Haji sama saja rusaknya. Saya jadi bingung menerjemahkannya. Ko en pe, Google, kateku, tah kegumbung ko pe bali bagi imbangken pe. Ma ulang oda, ulang ko bahasa kampung mendok ko bana, bahasa nasional ko, bahasa kampung aku pe. Pusing kepalaku dengar ko ini, Google. Kek mana ni ini? Tah ngelem aku tadi malam enggak? Pate kidah motona kene en. Ya ampun. Deduana. Ko en mo kidah, Google, si motona kidah. Mara bagi, mara bagi cara pendokkenmu i ngo. Aku pe nggo norok bahasa kampung. Bahasa kampung hape kami. Pate motona kidah ko en, oda ngo kami si moto en, ko ngo si moto kidah en. Bahasa nasional ko bak ia kune. Ai le. Memang norok aku ratana. Tapi mengaloi basa kene en, sada basa Singkil, sada basa polisi, payah kuakap, tekikilku pela dilahku, Pak Haji. Sama aku dulu HP ni, Pak Haji, aku dulu ngomong sama Google, Pak Haji. Pak Haji, sama aku dulu HP ni. Aku dulu ngomong sama Google, Pak Haji. Cie, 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 ada yang cemburu nih. Google memang hebat. Saya jadi rebutan nih, asyik. Pede kali ko, Google. Bilang dulu sama Pak Haji ni, hari udah sore, kami mau kerja langsung ini. Pak Haji, ulang nenge mbue cerita. Dokken Ais, kerajo terus, wari enggo ndatas. Age oda begi, Google, dok ko mo cepet bana, asa cepet kami mebahan dah. Aku mana ketoh en. Ais, dibilang Pak Haji, oke, mari kerja terus biar cepat selesai. Maunya Aan juga di sini satu ini, biar nggak kami pusing kayak gini nih. Bilang dulu sama Pak Haji nih, suruh panggil Aan dulu, biar nggak kami pusing kayak gini. Pak Haji, Aan kune asa maden roh agakna? Roh mang mo ia en, asa cepet selesai kerjata en. Le Google, ma toh ko pe anak si sada, ko baranak kemana terajakna kidah anak si sada. Dok ko bana pe, asa jelas, asa tohna. Anak rusak ni, medem so tengah wari pe maden keke. Macam mana ya Google ini? Ah, kurang tidur kurasa dia tadi malam ini. Masa latah-latah dia lagi? Nalah, nalah. Sorry, Ais. Latah lagi saya. Ini semua gara-gara Pak Haji. Nggak ada itu, nggak ada itu. Dari kecil sekolah, pulpennya digigit. Sudah tua, abis dikumpulin sama dia segala kebodohan. Hahaha. Memang Pak Haji itu memang kayak gitu itu, Google. Ah, aku pun pusing aku dari tadi. Sempat memang aku palak sama tadi, tapi sekarang, wah, senang hati, Google, kau bilang kayak gitu sama aku, Google. Memang Pak Haji ini. Untungnya Pak Haji gak bisa bahasa polisi. Ya kan, Ais? Jadi kita bisa mengejek dia sesuka hati kita. Hahaha. Kita gosipi aja dia, Google. Ketawa no ia, no nggo gilana si Haren. Ah, nggak kau nampak itu, udah kumat dia. Apa en? Tetawa no hampir no kene kidah ndai bak si Google le. Kade bahasa kene ndai, Google, ulang oni ko bahasa polisi ndai. Tenang ko, Pak Haji, si Ais tenggemi nasagu, Pak Haji, imo asa tetawa aku en, Pak Haji. Aku pe deh kateku, Google, tah kade kin mang pe en, masa oda betohna bahasa kampong. Memang, Pak Haji, tah kade kin panganni pe asa begi, masak basa Singkil pe oda betohna, moto keca tuhu du, Pak Haji. Hai, penonton mandum, awak nyoe dua sama bangai. Lon peulaku le lon kali nyoe bahasa Aceh, hana nyang carong awak nyan, bisa galak-galak lon lon peugah haba. Penonton ban mandum, nyang di Pemko Subulussalam, Aceh Singkil, Aceh Tenggara, Gayo Lues, Aceh Selatan, Abdya, mandum wilayah Aceh Sumatra. Jak sama tadukung channel Grugu Village, neu-subscribe, like ngon komen, teugon tombol lonceng, mangat jeut kamoe sabe berkarya, menghibur syedara ban mandum. Apa udah kau ngomong ini, Google? Nggak jelas lagi kunampak kau ini. Astagfirullah. Aduh, ketemu manusia semacam mereka berdua ini, menyesal saya jadi Google. Robot bisa jadi puyeng kepala dibuat orang yang dua ini. Jangan sampai ada banyak manusia seperti mereka ini. Ya Allah, ampuni hamba-Mu ini semua. Kan salahmu itu, Google. Kalau begini caranya, mesin penerjemah Google ini bisa meledak nih. Begini loh, Ais, saya bilang, bagi yang belum subscribe, jangan lupa subscribe Grugu Village Channel, like dan komen, serta tekan tombol loncengnya, biar bisa terus mengikuti video kita selanjutnya. Tanpa Anda semua, kami bukan apa-apa. Salam anak Batang Lae. Kade ngo pendok kene en pe, Google pe. Enggo mo mak waris, mekesohen oda cok tas mula ndai nai pe. Begen dah, ningku, Pak Haji, mi kaum beak kuhatana, si maden na subscribe. Aci mo kita subscribe Grugu Village Channel enda, asa kami bisa semakin maju, menghibur kene ratana, i tan jehe bak tan julu, tan lae soh tan duru, ulang mang lupa like, komen bak share. Kan cocok du, Pak Haji. Oh, cocok mo da begi keca kena, pate ko kidah cakah ni. Ulang lupa kaum dah, subscribe bak like-na terus dah. Tunggu episode kami selanjutnya.